Mesti coa ta neho woro keta golo te tamal koto, neho pate wa wae te tamal wae. Tegi one anak winan ga kudut anak bara watu kos tenggo, anak bara watu ka tengrolor. Kudu beres dekit nang selanta, res baling lele ras baling racap. Ta'i cala wai borek cala bocel. Rentek lobo kece, larok lobo sapo. Jadi neho lang le tacik tai, neho ntala tema. Tebar bua wecak wela. Kere le ndak pulang ujung pu'u pongo lobo. Tolong aja gua terkait dengan apa? BDK Vanelu. Iya. Mungkin hitu goet te perlu bae goet pecing nanti. Ya. Jadi ya, terima kasih ya. Ai do ami ngasang ema ho'o one Manggarai ho'o, iya, masing-masing goet. Iya. Tapi ata kudut ide pele mewa ngasang anak ga. Nia ata tepat de goet dami ngasang ema, hitu ata perna demi. Iya. Ai do kami ema ata bae, iya, tempat ata tae one Manggarai ho'o. Iya. Jadi eme danong dise ema, menyangkut Vanelu. Iya. Eme tae pede reba tuke mbaru, hitu di betong beru di. Betong beru? Betong beru, jadi taen ga, kala le pa'an, raci langang. Nggitu. Jadi ya, reis no'o mai ga. Ale hitu. Aya, ite ho'o bo ga. Oro doa, tu'a kat one apa? One lutur a, daku ngasang apa, kisa. Yo. Ayo, bo kta, meka toko rontong mane da, et leton sambil tetap ris. Nggitu. Jadi ama, ungkur riba, ti ama ba tombo. Jadi ho'o tuak daku tilu senget, ga, aku ngasang ama. Nah, daman tombo ata tongka pe'ang mai hitu, ya. Tema bana neho ale jombe lamu mbaru sulu lutur hamar wan sandi tea. Ma, iya, oke sa. Iya. La ita kala le pa'an, raci langang. Dama wale de mana mai ga. Eme nggitu ge, ne nggitu na te apa bo te ris. Nggitu di te ga. Bo kala ta. Kala kana de si wala. Hitu raci ombeng, kana. Hitu ombeng ge, ombeng ga. Ombeng. Kala kana si wala raci kana. Dama wale ya lihat meka ya ho'o ka anak wina ho'o ga. Ni ya ipal lonto dah. Ye. Nitu kala hitu. Eme nggitu ga tombo. Bo kala ta reme lingkin, reme rekon. Hitu. Dama ni ka pe'ang mai ga ta, reko cama, hitu rekak. No, rekak hitu. Hitu bunga, hitu bunga wangkang apa, rekak. Lari rekak. Kilo henu. Beta nama hitu ga, hitu kudut rekak. Jadi ya, bo kala ta, reme lintin, reme rekon. Nah, wale tongka pe'ang mai ga ta, reko cama. Nggitu, hitu rekak hitu. Lana eme nggo'o tae tongkan mai do ngasang tae tongkan. Eme nggo wale diha ga. Bo kala i. Nana nggo etia, poli reko latang. Berarti kole tongka ho'o ga. Oh. Toe reme aku te bongkar, reko data. Oh. Nah, eme nggo poli reko latang, mai kaku ga, one kole kaku. Berarti aku ata pa'an. Da'an. Nah, berarti pe'ang na tau, berarti pisah putus, agu data ho'o tu kolo, berarti cewek daku. Nang masalah, nggitu. Jadi toe ya pake, hitu ya eme tongka wa ne mai, neka manga pake nggo ga. Bo kala, poli reko latang. Neka, neka. Ata tepat ga? Bo kala ta, kala reme linti, ata reme rekon. Nah, lut liha ga ta, reko cama. Nah, hitu rekak. Nah, hitu rekak cama ko dise ga, tukar kila ga. Eme poli tukar kila dise ga, tombo data tu'a. Hitu ta rekak cama tu'a, kembung ko carong ga, rekak cama tu'a danong. Rekak cama tu'a. Nah, kembung. Kembung apa? Vanelu. Jadi ya, beda dana koe, rekak cama koe, koen. Eme cama tu'a, mesen, hitu te kembung ho'o ga. Hitu. Jadi ya, kembung ho'o ga, do ata toe baen. Nah, rek le, co'o neng artin kembung. Hitu tu, nah, co'o artin kembung. Ai do ata. Toe manga i caron kembung hitu. Yo. Kembung ho'o pertama, rekak cama tu'a. Eme jodo tau cama koe. Harus jodo tau kole tite. Nah, poli rekak reko, rekak kole tite. Kedua, dukung jodo tau anak koe. Poli hitu ga, tesuan, pentu maso, tombo adak. Oh. Pentu maso tombo adak. One mai rekak. One mai ya, rekak cama kembung hitu ga. Hitu pentu maso tombo adak. Eme poli kembung hitu ga. Tombo si ga. Curup one lutur ga. Jadi ya, hitu kole sapa. Pe'ang tana. Nggitu. Kere le ndak pulang ujung pu'u pongo lobo. Kere le. Kere le ndak pulang ujung pu'u pongo lobo. Ngomong sepakat. Sepakat, secara bahasa Indonesia. Nah. Jadi ya, ujung pu'u pongo lobo, kere le ndak pulang. Jadi lansa situ pat ya, tombo ga. Jadi ya, pe'ang tana, one mbaru. Muncul pe'ang tana, one mbaru. Jadi ya, seng one mbaru, hitu one mbaru. Oh, sebutan one mbaru hitu. One mbaru seng. Nah, pe'ang tana kan kaba jarang. Benda-benda. Benda-benda begini, pe'ang tana apa ya kan gitu. Habis itu, lani ko uga donde ketang ko uga wela hendeng reme ngo tukar kila. Wela hendeng. Coba maksud wela hendeng. Nempung, bentuk nempung yo pe wagal. Cikat kina wagak kaba. Nenggitu model. Ai sele ke toto molas. Eme lano ta wela hendeng itu bahasa terakhir wenelu. Nah, eme mampu hau. Eme mais we anak wina ga, adak curu ga le pa'ang. Nah. Jadi hia, reha lesak penong pa'ang. Nah, eme mampu liha, eme tiba le tuak curu hitu ga, berarti jadi nempung. Nah, eme toe Nempung ngong wagal io. Nempung hitu. Wagal. Wagal ata koen, nempung ata mesen. Nah, eme wagal ga, toe renge elan, bo ute pas. Eme sua ute ko telu, lan toe renge. Eme nempung keta ga cikat sa kina wagak sa kaba. Oh, hitu, hitu nempung paling terakhir. Terakhir hitu ga. Hitu tae. Tata cara adat Manggarai ho. Wela hendeng, sompon silma itu paling kurang telu palsu. Tepat enggak itu, aslin kan gitu. Nempung asal. Nempung keta ngasang kita cikat sa kina wagak sa kina. Kudu bail, bail lempar ce. Jadi torok nga toe neho worok eta golo kat ledo. Ne paka neho worok eta golo toe tamal koto. Nggitu tara toe milai tae worok eta golo. Toe ma tamal koto hia. Neho worok eta golo. Neho worok eta golo toe tamal koto. Neho pateng wa wae toe tamal wae. Nggitu. Konem na sampe dunia akhirat haju pateng hitu tamat tamat. Hitu tara toe milai ngaji, ngaji nome la tata anak bara wua tuka so. Anak neri haso. Mesti co'o ta neho worok eta golo toe tamal koto neho pateng wa wae toe tamal wae. Nah. Tegi one anak winan ga kudut ta anak bara wua tuka so tengro. Anak bara wua tuka tengrolor. Kudu beris dekit nang se lanta. Res baling lele ras baling raci. Ta'i cala wa'i borek cala bocel. Rente kalo bokece. Larok lobo sapo. Jadi nehol lan lau tacik tai. Nehon tala eta mai. Tebar wua wecak wela. Lor nggoro. Nah, lor nggoro huling kermusi. Wela berpea. Wela berpea. Jadi hitus tombo. Co hiu utama, dia laku hiu pertama ni berarti apa? Lanta. Dari beri dekit. Beri dekit. Tegi hia beka agu buar tegi. Nah, ai hitu maksud dite boy ne lu ho tegi beka agu buar. Singkau ne tudak ne nempung ga. Mesti co'o tai anak bara wua tuka da ngerolor te anak bara wua tuka dite so roeng koet. Weri sa ata dekit tai. Nang sa ata lanta. Res baling lele, ras baling raci. Ta'i kita cala wa'is tai borek cala bocel. Res baling lele, ras baling raci. Nehol lan lau tacik tai. Nehon tala eta mai. Tebar wua wecak wela. Nia kelah ko wecak wela. Olo lo beka. Nenggitu. Sehingga hitu. Luar biasa. Nah, poli pande nempung ga hitu tai adak podo tanda beo. Podo. Podo ga. Podo poli hitu. Podo ga. Hitu tanda beo. Toe ya ne nempung yo kau tu. Hitu ya, eme poli nempung ga. Hitu surutan. Podo ga ngger one beo diha. Ata rona ga. Lapa do kuling ngong hitu. Eh, lapa do ga wagu pedeng-pedeng tolos go. Hitu. Oh, lako hitu ga, lako ngo podo hitu. Iya, tolos kuling ngong. Toe manga hanya tolos ngong ngo podo ga. Iset curu kali ga. Iset curu ga sorongge curu le pa'ang se ga. Oh, nganggong curu da. Sorongge. Nah, sorongge ga. Jadi hia. Nitu ga manga pole pande adak kapar sih ga. Pentang pitak ga. Oh, ca yo ne apa? Ca yo ne hiat ngara hia, hiat rona ga. Nah, sehingga memang akari dise ga. Jadi hia, wale kari hitu ga, contoh, ceki dite, apa ireng, one ceki dite. Dua acara pentang pitak. Pentang pitak nggitu ga. Jadi hia, ireng, neka hang ela ko co'o, neka lerong no ogi. Nah, kaeng one Ya, pentang, itu pentang. Pentang pitak, neka toe lerong pake ya. Adat de mece ga. Hang keta ga. Ah, hang keta ga. Eme hang hitu eme hang. Neka lerong lahaus, sangge ata ireng. Ona mai ya keluarga besar dan demar hang. Pake ya, ona ya. Pake ona wale kari ya pentang pitak hitu ga. Gitu. Itu terakhir ga. Nah, itulah pentang pitak. Pentang pitak hitu ngasang tae. Tentang woe nelu, dede tenung woe nelu, tenung woe nelu. Dede kapa? Ah, ya, dede kapa? Dede kapa. Sedang eme inang olo wote musi ga, toe ma tombon gitu. Moco inang olo wote. Inang olo wote, tungku ya pigi. Nah, pisa kina kan. Itu tae istilah ga, mangken cake, salam weang, pulu wungkut, alo dalo. Mangken cake. Mangken cake, salam weang. Ngonggo ga, mangken politan cake, salam pulu weang. Pulu wungkut, alo dalo, inang olo, wote musi. Itu ya, mangken cake, mangken cake, salam weang. Pulu wungkut, alo dalo, inang olo, wote musi. Gitu. Itu asli, nah, adat Manggarai ya. Kita berkaitan dengan ho ga hawi haul keta ga. Pung namanya tukar kila, pung kole ya pila hendeng. Nah, doet. Nah, jadi tema urutan. Tema urutan. Berarti eme acara di litik gimana, kenapa? Wah, eme urutan kita dua, duangkan. Pertama rekak. Rekak. Rekak sama kue. Rekak sama kue ga. Eme ta ma hitung ga, poli itu ga? Eme ta ma hitu ga rekak sama tu'a. Itu bo kembung hio ga. Poli itu ga? Nah, poli hitu ga. Tukar kila. Tuh, tukar kila hio, apa bisa aja. Rekak hio. Rekak sama kue, tukar kila bisa ga. Rekak sama kue, rekak sama tu'a. Nah, rekak sama tu'a ga, itu tae kembung hio ga. Nah, poli itu ga? Pintu masuk tombo adat dite ga. Eme poli situ ga, tinggal ko ga. Bo tombo adat peang tana nem baru ga, ai eta main di situ ga. Tara manga putus keta ya seng ga, ai de pemerintah mori. Jadi yang mata seng naik. Wale te ya tombon ho, ah, naik ki diang. Ai bo kaba jarang ga, boto di semas itu. Sua kaba, lima jarang atau enam lang lecak. Nah gitu, itu tombo adat tu'a ga. Nah gitu. Sehingga hitu ya. Kalau ya, arta kata apa, itu baru apa? Tombo nang, baru wagal, tana ga. Wagal. Nah, eme nggo mampu, du curu hio bo ga, eme toe ya tiba liha ya tuak curu, berarti toe jadi nempu. Nah, artinya toe di siap nih ya, toe di siap ya de. Jadi ya toe ya reha lesak, penong pa'ang. Ta toe dua parak. Cihi ri'i wuka wancang. Dedak purung semua. Cihi ri'i? Cihi ri'i wuka wancang. Oh, gitu. Berarti hia ngongko ga toe hia ngance, toe mampu hia. Toe di ngance, toe di ngance nih. Nah, eme tiba liha tuak curu ga. Jadi apa ga? Nempung. Nempung. Artinya buka ya kintal ga. Keti kintal. Nah, kedua karong kole keti kintal, seng kole itu karong. Permen baru gitu. Maka adat Manggarai ho, cukup-cukup keterpung ga harus lapin. Eme lapin, seng, iya, neka eme nggo tuak de ema, neka tuak kulite. Nah, itu asli nih itu. Jadi eme tuak dan karona, buka tuak dite ma ceban daku ta ma. Tuak dite, tuak dite ceban daku. Nah, gitu. Harus neka sama-sama tuak. Nah, ai tugas dite ngoni onen ma tugas masing. Nah, eme tuak liha. Jadi ceban dite. Nah, hia utus e hia jam hitu. Gitu. Iya.